Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Karca? Apata Karca? Adakah? Masuk maki dulu. Oh iye. Begini, minta maaf ka, itu masalah kemarin. Sebenarnya memang jalan ka sama Karca. Itu mi datang ka ke sini karena mau ka tanya ki bilang hamil ka. Hah? Hamil ko? Tanjakna koe pelakor. Weh, biar kau istrinya, kalau saya na pilih, mau ko apa? Gugur ko, sayang. Astagfirullah, astagfirullah. Begini pale, pulang maki dulu. Nanti pi saya kasih tahu Karca. Iya paeng, pulang ma. Deh. Pak Alex, terima kasih sudah kita bantu ka selama ini. Saya mau pamit mi. Kau mau ke mana? Kau itu tidak punya tempat tinggal, tidak punya keluarga. Itu hari kau tonji yang bilang. Jadi mending di sini mako. Jadi rencanaku, saya mau tinggal di masjid saja. Saya mau jadi marbot, supaya ada juga kukerja. Masjid itu tempat ibadah, Misar. Apa nubikin di situ? Bukan begitu, Pak Alex. Tujuanku di sana, saya mau menenangkan diri dulu, sekaligus memperdalam juga ilmu agamaku. Mending di sini mako. Saya punya uang, punya tempat tinggal, apa pi lagi? Kalau kita punya banyak uang, semua masalah hilang. Uang itu adalah segalanya, Misar. Misar, mending kau tinggal di sini. Kerja sama saya. Kita bisa banyak uang. Apa lagi yang kau pikirkan? Tidak semua bisa dinilai dengan uang, Pak Alex. Untuk sekarang, masjid adalah tempat yang paling cocok untuk saya. Misar, yang jelas saya sudah tawari mako pekerjaan. Kalau kau tidak mau, ya terserah. Itu kan untuk kebaikanmu sendiri. Kalau kau di sini, banyak uangmu. Kalau begitu, Pak Alex, saya pamit mi. Maaf sudah merepotkan selama ini. Mau ki bicara apa, Mak? Sekarang toh, Pak, berubah maki. Jammaki lagi narkoba, kasihan. Kita itu suami ki, harus ki nafkahi keluarga. Bah, iye, Mak. Senangku tong kalau begitu carata bicara. Datang duduk di sini sama-sama, bicara baik-baik. Iye, cari maki kerja nah. Nanti tu juga ada mi anakta yang mau dibiayai. Jadi kerja maki baik-baik. Alhamdulillah. Nanti kita program nah, Mak, kalau mau ki punya anak. Jammaki program, ndak lama itu juga lahir mi anakta. Maksudta? Anaknya siapa? Sudah mi, Karca. Jammako lagi saya jelaskan. Mulai besok, ceraikan ma. Dan tolong urus mi secepatnya, karena tidak lama itu lahir mi juga anakmu sama Mega. Ah, Mega? Siapa itu Mega? Mega Lomang. Pura-pura lagi tidak tahu. Mulai besok, ceraikan ma. Mak, na Mak, jangan pisah kodong. Jangki cerai. Itu sana pintu terbuka. Keluar mako, Karca. Kenapa na bicara begitu ki? Mulai malam ini, jammako lagi tinggal di rumahku. Keluar mako, Karca. Keluar mako. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Ini ada makanan untuk kita, Nak. Pasti kita belum makan, toh? Alhamdulillah, makasih banyak, Pak. Pertamanya itu, saya masih ragu sama kita, Nak. Tapi ternyata kita itu betul-betul sudah tobat. Iye, Pak. Alhamdulillah. Seperti yang kita bilang itu hari, kalau ada ji memang niat untuk berubah, pasti akan ada jalan. Masya Allah. Luar biasa sekali, Nak Misar. Jarang sekali ada pemuda seperti kita, Nak. Iye, Pak. Insya Allah. Semoga bisa ja istiqomah. Misar, kalau ada keperluanta, Nak, jangan maki malu-malu. Bilang maki saja sama Bapak. Selama ada ki di sini, Bapak siap ji membantu. Iya, Pak. Di kampung ini ada tu orang yang namanya Pak Alex, Nak. Dia itu rentenir. Jangan sampai ada keperluanta, kita pinjam sama dia. Jangan ki, Nak. Itu riba namanya. Oh, Pak Alex kah, Pak? Kita kenal kah? Bro, ini hari terakhir pembayarannya Azza. Kalau dia tidak bayar, tidak ikut ki ujian, kasihan. Azza itu anaknya Bu Indah yang kau ceritakan ka itu hari? Iyo. Dari mi bede ke Pak Alex pinjam uang, tapi tidak dikasih ki Bu Indah. Oh, kau kenal juga Pak Alex kah? Saya ji ini yang harus tanya ko, Bro. Dari mana kau kenal Pak Alex? Pernah tongko utang sama dia? Tidak, Opu. Itu hari saya pernah tinggal di rumahnya waktu pertamaku ke sini. Di sini ma juga ketemu sama dia itu hari. Tapi jammi bahas ki itu Pak Alex. Dia itu rentenir ji. Orang-orang juga di sini benci tu Pak Alex karena selalu makan riba. Kalau begitu, antar ma pade. Mau ke mana? Saya kira mau ko bantu Azza bayar uang ujiannya. Serius ko? Iya, sini mako, antar ma ke bank. Apakah dibikin di sana? Sini mako, antar ma dulu. Ayo. Sudah semua mi pembayarannya Azza, artinya sudah bisa mi ikut ujian. Hari ini memang hari terakhir, Bu, pembayaran. Akhirnya Azza bisa membayar dan bisa ikut ujian. Alhamdulillah. Iye, Bu. Terima kasih banyak, Dek. Kalau begitu, saya pamit. Iya, sini saya antar. Bagaimana ji, Bu? Aman mi? Alhamdulillah. Ternyata hari ini terakhir pembayaran, Opu, tapi syukur mi karena Azza bisa ji ikut ujian. Tabe, Bu, saya cuma mau tahu ji, apakah orang belajar Islam itu memang mahal? Apakah hanya orang yang punya uang yang bisa ikut ujian? Terus bagaimana dengan orang yang mau belajar, Ibu, yang tidak mampu? Semua sesuai mekanisme ji, Pak. Jadi kita di sini harus juga ikut aturan. Kami semua diatur juga di sini, Pak. Saya paham sekali ji, Bu. Tapi tolong kita pikirkan juga. Seandainya Azza tidak punya uang, bagaimana nasibnya? Apakah harus dirumahkan lagi? Tolong hargai juga orang-orang yang mau serius belajar agama. Jangan batasi ki dengan waktu hanya karena uang. Sudah mi, Opu, ayo mi pulang ki e. Pamit ka dulu, Bu, di. Assalamualaikum. Cua. Woi, Cua! Mana ko, Cua? Kenapa mi itu mukanu? Kusuk kamma. Habis ki sembarannu. Barang apa? Weh, stres ka ini, Cua. Hancur tojeng mi rumah tanggaku. Kenapa seng sama istrimu? Bermasalah ko lagi? Itu cewek ka datang ke rumahku, baru ketemu sama Rani. Baru masa mengaku bilang hamil ki lagi. Hamil betul ki kah? Beh, sembarang tong kau. Nda tahu itu anak ka. Tunggu dulu. Hamil betul ki atau tidak? Weh, Cua, serius ko dulu kodong e. Jangan ko main-main. Uruskan dulu sama istriku supaya bisa kembali. Kusayang sekali itu kodong, Cua, istriku e. Aih, bukan urusanku itu, Cika. Itu urusan keluargamu, toh. Itu bahasamu dulu ke saya. Cua, ngapa mi ini kau e? Harus ko besar hati, Cika. Saya juga sudah kasih ingat ko itu hari, toh. Barang terus mau kau urus. Jang mako istrimu. Weh, Cua. Sabar-sabar mako dulu, Cika, nah. Pergi ka dulu. Mana ko, Cua? Agak lebih luas ki ini, Bu, dibanding rumah yang satu. Oh, iya, ini, Bu, Misar yang pernah saya ceritakan ki. Iye, Bu. Jangki tersinggung, di. Saya niatnya cuma menolong ji. Itu hari saya titip uang sama Opu. Iye, Nak, terima kasih banyak. Kita sudah bantu ka. Nanti kalau ada rezekiku, saya akan kembalikan semua uang ta, Nak. Iya, jang maki pikir itu, Bu Winda. Saya ikhlas ji semuanya bantu ki. Saya juga tidak sangka, Bu Winda, waktu pertama saya kenal dia. Karena waktu saya lihat kayak mencurigakan sekali. Semua itu sudah takdir Allah, Opu. Tidak ada yang kebetulan. Bah, luar biasa memang kau, Cika. Saya mau minta maaf sebelumnya ini, Bu Winda. Ada yang mau saya kasih tahu ki, tapi jangki tersinggung, di. Mau ko apa, Misar? Ai, mulai mi ini ana tidak tulus kalau begini. Saya cuma mau tanya ki, Bu. Jang maki lagi pinjam uang sama Pak Alex. Saya tahu ji memang banyak kebutuhan ta, tapi memang harus ki jauhi yang namanya riba, Bu. Saya juga bingung, Nak. Harus ka pinjam di mana? Saya juga suka diceritai sama tetangga kalau pulang malam. Padahal saya tidak jual diri. Iye, Bu. Semoga kita bisa ji hindari semua itu. Nanti saya ke rumahnya Pak Alex. Saya selesaikan semua tunggakan ta di sana. Jadi jang maki lagi keluar malam, di. Supaya semua fitnah tentang kita itu tidak ada mi lagi, Bu. Weh, Misar, diterima betul ki doaku. Ternyata kau mi orangnya nakirim sama Allah. Allah ki. Saya juga orang yang pernah salah, Opu. Tapi selama saya di kampung ini, alhamdulillah, betul-betul bisa ji merubah kehidupanku. Masya Allah. Makasih banyak, Nak. Semoga Allah membalas semua kebaikanmu. Iya, amin, Bu. Semoga kita selalu dekat sama Allah, karena Allah satu-satunya penolong untuk kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa lagi nu bikin datang ke sini? Bukan mako lagi siapa-siapaku, nah. Kenapa begitu, Mak? Jang saki bicara begitu kodong. Ka saya ini tidak mau pisah sama kita. Jang mako panggil begitu ka, Karca. Urus mi urusanmu sama istrimu. Lagian juga, mau mi melahirkan, toh? Mak, mau ini kembali sama kita. Saya tidak mau pisah. Weh, Karca, saya begini karena kau ji. Sudah mi, tidak mau ma lagi pikir ki. Pergi mako, Karca. Mak. Mak. Daeng Rannu, Daeng Kebo, Bu Winda. Tidak ada yang beres ini semua. Waktuna semua mau pinjam, manisna semua kata-katana. Giliran ditagi, jangankan bayar, kopi saja tidak ada. Assalamualaikum. Apa seng urusan kau? Mau ko pinjam uang? Misar, sekarang itu orang susah cari uang. Datang ko lagi mau pinjam. Tidak ada. Tabe, bisa saya duduk dulu, Pak Alex? Iyo, masuk mako. Mau ko apai uang? Saya sendiri saja ini pusing. 2 minggu mi ini, tidak satu pun nasabahku yang bayar. Pusing ka. Sabar ki, Pak Alex. Mungkin mereka lagi memang tidak punya uang sekarang. Ibu-ibu di sini jago semua akting. Bayangkan kalau datang ditagi, napasang semua mi itu muka sedihna. Ada yang pura-pura sakit, ada yang pura-pura lupa. Bagaimana orang tidak stres? Tidak capek ki kah begitu terus? Maksudnu? Saya datang ke sini cuma mau berterima kasih, Pak Alex, karena kita dulu pernah tolong ka nginap di rumahta. Sekarang giliran saya yang harus tolong ki. Apa? Kau tolong ka? Misar, kau saja minta tolong sama saya. Bagaimana ceritana? Azza, saya tahu kalau Citra benci sekali ko, tapi harus fokus. Ndak lama mi orang ujian. Iya, mamaku ji ini saya pikir. Sabar mako, Azza. Kau harus banggakan orang tuamu. Citra, Bapak mau tanya, kamu pikir Bapak tidak tahu kelakuanmu selama kau sekolah di sini? Kenapa ya, Pak? Astagfirullah. Tidak sepantasnya, Nak, seorang perempuan suaranya lebih besar dari bapaknya. Bapak kecewa sekali sama kau. Jadi, Pak Alex, selesai mi semua utangnya Bu Winda, toh? Jadi, jang kita tagih lagi, di. Tidak sangka ka ini. Ternyata orang baik pale yang pernah nginap di rumahku. Pernah tong mako lagi kukasi mandi. Jadi, Pak Alex, berhenti maki nah. Karena kita sudah tahu mi juga kalau riba itu tidak baik. Makasih, Misar. Saya ikuti saranmu. Saya akan jadi pedagang saja. Ingat ki itu, nah. Yang masih berutang, tetap kita tagih, tapi jangan pakai bunga, nah. Iya, saya janji. Makasih ini, Misar. Kita sudah kasih ka modal untuk dagang. Iya, sama-sama, Pak Alex. Saya permisi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.